Ñan wōnṃaanḷọk ñan armej ro, armej ro rej jokwe ilo Springdale in. Jeḷā kajjitōk ke joñan an lap population eo an Ṃajeḷ, ri-Ṃajeḷ ilo ijin. Im elukkuun aorōk ke ñe elōñ ad jibarbar im kōttōpar ñe ej Washington DC or ilo Springdale in. Im jej jipañ ro an, ri-tōl ro an Springdale, Springdale in. Ekwe, reḷak jeḷā ke kōj jej maroñ vote ilo ijin, we become a political force. So, elukkuun aorōk bwe jen kwaḷọk ke kōj jej maroñ vote, im jeḷak vote, enaaj lōñḷọk ad iaḷ ñan pukot jeraaṃṃan ko me jej aikuji. Ekwe enaaj kajjitōk jān ña, ak maybe ewōr an kajjitōk? Ekwe kiiō kajjitōk ko ñan kajjitōk, ta ṇe aṃ plan ñan vote. Elōñ ke ḷōmṇak in vote. Jemaroñ lukkuun aorōk bwe jen vote. Ro me remaroñ vote rej kwaḷọk ainikier im vote. Bwe en wōr ainikier ilo wāween an aolep men ṃakūtkūt ilo Springdale. Im ro me rekōṇaan kōṃṃan aer vote, I would do research. Because kōj kar lale candidate raṇe. Raṇe me koṃij lo, do research on them, lale kwōj ke errā ilo plan kaṇe aer. Bwe aolepen candidate raṇe rej kwaḷọk plan ko aer ñan opiij ko me rej jibadiki. Im juon pepa, kain ṇe pepa ej kwaḷọk laajrak in wōn raṇe me ilo kajjojo state, enaaj waḷọk etan ilo ballot, ej president ñan member of Congress, im state and local representative. Im kajjojo position eoktak responsibility ko aer. Im elukkuun aorōk bwe koṃwin kajjojo lale ta aorōkin position ko aer. Im research im lale armej ro me lale position ko aer, bwe en eṃṃan aṃ jeḷā, kōṃṃan research ñan aṃ jeḷā wōn eo kwōj vote ilo election eo. Im ij ba ke election ej November 5 raan, ej ṃōj? Yes. November 5 raan, 2024. Ṃōj kwaar kōṇaan vote, aorōk bwe kwōn vote, ṃōj kwaar kōṇaan, kwōj ḷōmṇak in vote, en lōñ aṃ juon plan ñan vote. And register. And register ñan vote. Thank you, and thank you, Honorable Ambassador and Consul General. And thank you, audience. This is all. Jeraaṃṃan wōt. Koṃṃool.